Di temsirt n wass-a n usayes Awal-inu, ad nɣer asekkil n yi. Yi. Ma i nettannay deg wawlaf-ad? Ar nettannay Itri tama n tḥanut. Ma isɣa Itri? Isɣa Itri tisent d ibrayen. Isɣa Itri tisent d ibrayen. Isɣa. Yi. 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 Itri. Yi. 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 Tisent. Yi. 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 D ibrayen. Yi. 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 Isɣa Itri tisent d ibrayen. Isɣa Itri tisent d ibrayen. Is. Yi. Ri. Ti. Ib. Ɣer akid-i dɣi iwlafen-ad. Yi. Adlis. Yi. Aɣanib. Yi. Insi. Yi. Tamimt. Yi. Tisent. Yi. Udi. Snmili yat twinst seg tguriwin-ad. D, tagant, di, yilef, yizem, izeddeɣ. Izeddeɣ yilef d yizem di tagant. Izeddeɣ yilef d yizem di tagant. Di usutel-nna tẓerrat, sti asekkil n yi. Yi, yi, yi. Tura, ad nezri s ugeṭṭum n tseftit. Tẓdart ad tarat tawinst-ad: Isɣa Itri tisent d yibrayen? Yah, zemreɣ-as. Isɣa, isɣa. Itri, Itri. Tisent, tisent. D, ibrayen, ibrayen. Isɣa Itri tisent d ibrayen. Isɣa Itri tisent d ibrayen. Ass-a neɣra asekkil n yi. Yi. Ar tamsirt yaḍnin d usekkil yaḍnin. Azul, al tufat. Tanemmirt.